مروچی صوبہ کہ مروچا رود ملازہی داتن تئی پروگرام واسطہ، اودا ما کچن گارڈننگ کرائنا نا، ہائی ایفیشنسی اریگیشن سسٹم سرا کرائنا نا۔ تو ایشی مطلب ایشیں کہ اگر تا زمین آپا کم سے کم استعمال کن، زمین آپا تا چکے، تا جنگلات ختم کنے، تا ساہ کہ ما گرن آکسیجن ختم بیگئے۔ مطلب یک وڑا کہ اما وت وتی انوائرمنٹ خراب کرنا نا۔ تو ایشی تا چمو چندے ما اما گوشن کہ کمیونٹی انت فارمر، اے ٹائم فارمر امارا کہ است نا باز نقصان دیگا۔ مطلب امے فائدہ بھی ہستا، نقصان اے طریقے تا کم بوت کن کہ تا امارا کہ است نا ڈرپ اریگیشن سر بیار، ٹریکل اریگیشن سر بیار، ہائی ایفیشنسی سسٹم سر بیار۔ تو آپ استعمال کم کم بوت کن، تو زمین آپ کم کم استعمال بوت کن۔ دومی ہمیں کہ سولرائزیشن اے سر کہ فارمر کھلم کھلا آپا یوز کنان، ایشان ٹریننگ بیگی چاہیے۔ تو ما ماشاءاللہ بھی ہمیں پروگرام ہیلتھ ایجوکیشن انوائرمنٹ پروگرام بلوچستان، ما ادا فخر سر گوشگ لوٹیں کہ ما بینگ اے شہ ڈسٹرکٹ چاغی شہ یک انچیں بیکورڈ ان ایریا کہ تنے وقت اودا بجلی سر نے تو انٹرنیٹ سچویشن تو تو اصل کہ اود چی ہے بھی نا۔ تو ما پوتی علاقہ ڈیڈار ملا، ما وتی آرگنائزیشن ہے، ہی بلوچستان تھرو ما اودا ہاسپٹل بنائیں تا، لیبر روم۔ فل فلیج اکوپمنٹ آوان داتا گون اور آوان پی پی ایچ آئی انڈر ما کرتا۔ یک ہاسپٹل ہے کہ اسنا من کلی مینگل ٹو نوشکی ہے بنائیں تا۔ آ بھی پمی، چونکہ ریفیوجیز اودا ہستن لوکل پاپولیشن واسطہ بھی فائدہ مند ہیں۔ ایشی علاوہ سر دشت، دشتکیں تا ما ہاسپٹل، سکول نے کہ اسنا باقاعدہ بلڈنگ جوڑ کرتا گن، کلاس روم جوڑ کرتا گن، ٹیچر ڈیسک داتا گن، زاگا نے واسطہ۔ یعنی آپ اے سسٹم پر آوان جوڑ کرتا، واٹر سپلائی، ہر چیز کہ منی وسا بوتا۔ کووڈ دا کیس نا ما وتی پورا کمیونٹی سپورٹ داتا گون۔ اے نہیں کہ صرف راشن دے اور آوان خراب کرنا۔ ما آوان مرگ داتا گون، من آوان کیس نا، ساتھ میں ہمیں چیوی سرا کچن گارڈننگ ٹول داتا گون، آوان فرٹیلائزر آوان داتا گون، تاکہ پوتی پادان وت بوشتن نا۔ اما کیس نا مردم اما چیزیں سرکاران آسائیں۔ نو میں ماشاءاللہ نو میں میڈم انت انچیں سیکرٹریٹ تا۔ مزنیں پوزیشن انت، لیکن بدقسمتی ایش انت کہ آوان پالیسی آوان دست انت، پی ایس ڈی پی آوان دست انت۔ آ گپ زالبول ان کنگ واسطہ، پر آوان یک وڑا انٹرپرائز واسطہ، پر آوان ڈیولپمنٹ واسطہ، پر آوان اکنامک واسطہ، پر آوان لائیولیہوڈ واسطہ باز چیز کرت کنن۔ مروچی باند انٹرنیشنل آرگنائزیشن کار کنان انت۔ یو این وومن ایک باز مزنیں کردارے۔ آ گوں وومن ڈیولپمنٹ ء کار کنان انت۔ مطلب، ماشاءاللہ، مئے میڈم باز جوانین انت، لیکن کاش کہ ہمے دماغ ء تہ ہما چیز بی کہ ہما پرپوزل ان ہما ڈونر ان دین، وتی زالبولانی واسطہ ما آسانیں بزنس، چھوٹا این کاروبار چاہی لوگ سطح سرا دات کنن نا ما۔ آوان سما ای کامرس سرا ٹریننگ دات کنن، مروچ باندا ڈیجیٹلائزیشن ات۔ ہر اسکل ء کس نہ تا آ طریقے تا اگر روے کار کنے تو آتی گسے تا ترا کاروبار ضرور ملے تکن۔ دومی اگر تا آوان قرض دے، بلا سود آوان قرض دے۔ اور تا صحیح مردم ہم قرض تو سر بھی کہ ایک ماسی، ایک زاگ، ایک پوتی خاندان، ایک بزنس سے کرت کرنا۔ دومی ایشی ہمارا ویلیو چین نیست۔ نو میں بلوچی گد ایں، ٹھیک ہے۔ ایشی سر ما بنائنا، ما زالبول بنانی، مکرانے، خارانے، ہمیں نصیر آباد ہے، ہمیں پشتون بیلٹ ہے، ماشاءاللہ، بہت زبردست ایمبرائڈری ہیں۔ لیکن اے ایمبرائڈری تا ویلیو چون کنے گی؟ ایشی را تا مارکیٹ چون برے گی؟ ایکسپورٹ پروموشن بیورو اے چی کردار ہیں؟ ایشی سر کئی کار کنان؟ آیا وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ایشی سر کار کنان؟ آیا میں وومن ہے، میں منسٹر ہر کس کہ ہستن، ایشی سر کاری کرتا؟ آیا میں پروڈکٹس ان تا مارکیٹ سر کرتا؟ نو لائیو سٹاک ہیں۔ نو ترکی تا تسے کا ڈیزیز بالکل ختم بوتا، لائیو سٹاک ہے، مال مویشی نے بیماری ختم، اوورال زیرو ڈیزیز انت دا۔ امے کرا کس نہ، اے ٹائم کس نہ، انتھریکس بھی است، امے دا دنیا یا چے وانتا مرض انت، امے لائیو سٹاک تا ہستا، لیکن ویکسینیشن پروگرام صحیح نہ بیگن، ہمارے فیڈ صحیح نہ ملگئے، تو ہمارے صحت صحیح نہ بیگن، مطلب ملک پروڈکشن صحیح نہ، تئی پروگرام کس نہ، ٹائم کم ہے، ڈسکشن بہت زیادہ بوت نہ کن۔ سوری۔ باز اہم نقطہ، اے جذبہ ہاں، اے اویئرنس ہے بابتا میڈم ہے، وتی خیال ہاں، وتی تجربہ ہاں۔ لازم یک زالے کہ انچو گپ جنگا انت، تو چیز زانگ بی کہ آ بلوچستان ء جاور سماج بی، جان سلامتی بی یا تعلیم وانگ و زانگ بی، درائیں فیلڈاں چی چو واقف انت، تو اے وڑیں مردماں بایدیں دیما آرگ بی، اے وڑیں مردماں اسپیشل سیٹ دیگ بی، تاکہ بلوچستان ء ہما درد کہ استیں آئی ء پریکٹیکلی کنگ بلوٹاں۔ بلے مئے کرا اے وڑیں معاملہ نہیں، مئے کرا ناکوزات، تروزات یا ہما مردم کہ زر و پیسہ داں یا دگہ داں، ہما مردماں دیما آرگ بی تو لازم بلوچستان ء آ وھد چون بدل باں۔ آئی واسطہ کار کنگ ء ضرورت است۔ جی ڈاکٹر صاحب، یکے ایشاں وسائل، وسائل و ہر نیمگ ء ضرورت ہے، یکے ایشاں کمٹمنٹ، کہ بعض مردم ء وسائل نیست ہیں، بلے کمٹمنٹ ء بنیاد ء وسائل پیدا کن۔ تو لازم تئی معاملہ ہمیشاں بلوچستان ء حالاتاں سرکار ء بے سوبی باں، حالاتاں چو باں، بلے ہمیں حالاتاں توکا بعض مردم کنگ لوٹی۔ جان سلامتی حوالہ آں، چو کہ میڈم گوشی من سماجی کار کنگ لوٹاں یا دگہ مردمے کجام بھی کار کن، تو بلے اے حالاتانی توکا ہم باز مردم کت کاں، مطلب وتی جذبہ بہ بی۔ تو چیزے کمٹمنٹ و جذبہ چچو مردم اے کمیونٹی توکا وتی انپوٹ دات کن۔ من تو گوشاں مینلی ہمیش انت، ترا جذبہ نے تا کار کرت نہ کنے۔ ہر چکا سوچا جنے، ما اے وڑ کنا شیخ چلی ڈولا، لیکن ترا جذبہ نے۔ اصل گپ پریکٹیکل ہے نا، کہ پریکٹیکلی تے چے کار کنگا۔ تو گپ جنگ ہر کس زانت، اخبار لکھگ ہر کس زانت، سوچ دیگ ہر کس گوشی، لیکن بھئی کنت کئے؟ تو اے کمٹمنٹ یا جذبہ سخت ضروری ہے۔ تو اے انفارچونیٹلی کہ اسیں مخلوق ہر نے، نے وڑیں کہ اول چکا برزا مئے پارلیمنٹ ہیں، آ وت فارم 47 والا ہیں۔ تو آ چون گڑا کہ است سوچا جننت کہ ما عوام ء ہمیشان دیم داتا نا کہ بھئی شما میں ترا ووٹ داتا، دیم ء شتگ ئے، تو مئے علاقہ مجبوری مسئلہ ایشان تا چیک ئے۔ کمٹمنٹ کہ بیت، وسائل کم ہم، آ جد و جہد کنت، اچدا چودا گورنمنٹ اش، این جی اوز اش، مطلب کمٹمنٹ چکن، جذبہ ہیں۔ جاپان اش، برٹش، ہر کس انش کہ استیں، فنڈ جنریٹ کنت، وتی عوام راج خاطر کار کنت۔ نو مروچ نو باز برا گپ کہ منسٹر ء گوشی بھئی من تھوڑے تئی ووٹ ء شاتکگا۔ ما خو زر داتا آتکگاں۔ تو اے حالت مئے، لیکن چاہے حالت ہرچکا خراب بن، لیکن ہم ہر کس ہمیں وتی، سروائیو ہمیشہ کریں جی، جی، ہر کس وتی کردار ادا کنگی ہیں۔ خاص طور ما، مئے جند پاکستان چیسٹ سوسائٹی کہ ہستے، انچو کہ مئے پاکستان، اے فاطمہ جناح انسٹیٹیوٹ ٹاپ کہ اس کانگو یا انفیکشس وارڈ ہم استیں۔ تو آدا کانگو پیشنٹ کایا، نو عید آتکنگے۔ عید خوشی کیس بازینانی یا بتنی عید موسم آ یا عید رندا ہمے کہ کیسز باز بنت کہ ایشی مرگ شرح 40 فیصد ہیں۔ ورنا ورنا نہ روان۔ تو بایدیں کہ استے لائیو سٹاک آ مئے تو سوسائٹی اویئرنس آ پر اخبار ہم داتا کہ جناب ایشی ایشی تدارک اے وڑ انت، بایدیں لائیو سٹاک اے ڈول کنت، سفارش ء ذریعہ ء زر ء مگیرت، مال ء در ملک ء تھا میلیت، تھا کہ منڈی ہر جگہ جتگ انت، سرکاری اجازت ء آئے بایدیں سپرے وغیرہ بنت، مخلوق ء را آگاہی دیگ بیت کہ بھائی وتی آستینگ تئی زیادہ دراج بند، دستانہ ء کنئے، پچ تئی انچو بند کہ اے ما گوشمیں چچڑ کہ اسنا ایش ء ورگ ء شبیت۔ لازمی نہیں کہ بس وارت ترا بیت۔ تو بیمار ہیں چچڑے آ جراثیم ات ترا وارت گڑا ترا کنت۔ ہاں۔ تو مال مویشی ہر کس شوق و جذبہ خون مکنت، ساہدارا گورے لیب کنت تو آئے ہنش کیس لگیت تو 40 فیصد شرح مرگے باز زیادہ ہیں۔ ہاں۔ تو میں جند ما علاج کنگا مارا معلوم ہے مزنیں لوگانی پدا پریشانی بند۔ ہما یک یک زاگ انت، اے بیچارہ روزگار ء مجبوری ء، ہمے عید ء خوشی ء چیزے ہزار ء کٹ انت، آ ہم پدا مصیبت جوڑ بنت پریشان۔ ہاں۔ تو ایشا حکومت بایدن ایشا گندیت کہ بھائی ایشا تو چلو ما خو نو گو عید گوست شت، میں ذمہ داری خلاص بو۔ ہاں۔ تو انچو سموکنگ ء لحاظا۔ ہاں۔ سموکنگ ء ہم کہ استیں گورنمنٹ گوشی بھائی اے انڈسٹریز انت سموکنگ ء، اے مارا اکانومی ء میں ہیلپ دے گا۔ ہاں۔ لیکن اگہ اوورال جنرلی رزلٹ ء گندے بھائی، تئی ہمے سموکنگ مزنیں بیماری کاز کنگ ء۔ ہاں۔ آہانی چکا کہ چکا خرچ کنگ ء، تئی اسپتال ء خرچ کنگ ء، تئی ہما مردم ء جند روزگار متاثر بیت، فیملی متاثر بیت، اے کل خرچ تئی آ اکانومی اش کہیں گنا زیادہ انت۔ ہاں۔ مسئلہ ایش انت کہ ما انفرادی یال کنم نہ۔ من اگہ منسٹر ء مشاں بہ نوں منی ٹائم ء منا ملی تک کروڑ ارب کٹاں، پدا پالیسی کہ دور رسیں چی انت آن سوچ نہ جنت تو آ دومی نقصان ء پہ دومی ء پر کلیت۔ تو اے جذبہ کہ ما شروع ء گپ کت، جذبہ سخت ضروری ہے۔ ہاں۔ اسلام ء چی ہے تو ہمیں جذبات نا۔ ہاں۔ اتی جند یال شہ نہ کت کہ بھائی اللہ پاک ء اے گڑ گوشتہ یا نبی علیہ السلام اے وڑ گوشتہ تو اے بس پما مقدم ہیں، ایشانی ہمیں جذبات، اما آنگور چی وسائل اتت کہ ترقی کتش کہ یورپ ء شتن فتح کت، ہچ وسائل نے، جذبات ہمیں۔ انو گما وسائل سر باز انت، چو کہ میڈم ء گو کہ بھائی ہر شے است۔ چونام گندے اچانک وزیر اعلی شیخ کہ عرب کر دے دیے۔ تو آ ٹائم است، چونا نی۔ تو سر ایشن کہ باید ما ایشا وتی وطن ء مات سمجھم، خدمت ہما وڑ کنم، وتی جند ء انفرادی یال مکنم، فل فیملی آتکنو کہ نسل ء سوچ جنم۔ ہاں، باز جوان۔ لازم کار کنگے ضرورت استیں۔ میڈم، تئی زندگی توکا لازم انچو تو کار کتا، وتی ذہن ءَ بسوچ، انچیں واقعہ ئے اگاں تئی زندگی ءِ توکا مزاحیہ بوت کنت یا انچیں میسج ئے تئی، ضرور تو بلوچستان ءِ مختلفیں جاگہاں وزٹ کتا، ترتا، تئی انچیں واقعہ ئے گوں تو بوتا کہ آ ابکہ و حیرانگی بہ بی یا آئی ءِ توکا بلائیں کلوہے، میسج ئے بہ بی۔ و ہمے وڑا پدا من ڈاکٹر ءَ ہمے سوال ءَ کناں کہ ضرور ہر کسی زندگی ءِ توکا ہر وڑیں واقعات بزاں، ہر کسی معاملہ را مزاحیہ ہم بوت کنت، حیرانگی ہم بوت کنت یا کوئی کلوہے بوت کنت، تو یاد بیداشت بیت، ذہن ءِ توکا چی واقعہ انچیں زندگی است؟ سر، مئے یک سنگتے دریں ملک ءَ انت، ریبیکا ءِ نام ءَ۔ تو باز سک سپورٹ کنگ ءَ مارا۔ کجا ملک ءَ انت؟ ڈن ءِ ملک ءَ ہستیں۔ آواں اے گپا جنت نوشی کہ اما کہ اسنا شاہ ملکا ادا آتگ انت، شمئے ادا حالانکہ والنٹیئر یا، والنٹیئر۔ بالکل، ہیچ مطلب کردار نیست، زر نہ زورگ ءَ۔ Revival Balochistan Water Resource Programme funded by EU نا۔ تو آئی گپا جنت کہ شمئے علاقہ ءِ تہا کہ اسنا ماشاءاللہ اللہ ہر چیز داتا۔ ما گندین بزان منڈی لگتگ انت۔ ہاں۔ تو مئے ڈرائیور گوشی کہ بھائی ما شا افغانستان، ما ویٹ کنگوں قربانی واسطہ کہ افغانستان بز بیت، گڑا ما قربانی خاطر پہ منار گرین برینے۔ تو گوشی چی تو کہ اندگ اتت نا؟ ہاں۔ تو نا یک چیز گوشتے کہ پچی شمئے ملکا کہ تا اکثر فیلڈان تا روے، لائف سٹاک اکثر ما کہ اسنا نوک نوکیں چیز انٹروڈیوس کروائینانا، فوڈر ہے نا، پروٹین گراس انٹروڈیوس کروائینانا، الفالفا انٹروڈیوس کروائینانا، کہ آئی پروڈکشن کہ اسنا یک وار یک کٹنگ نا تارا اشت کٹنگ بھی کرتا کنے۔ آئی تا تی لائف سٹاک فارمر کہ اسنا زر رستا کن۔ رینج لینڈ ایران تا کوان تا کہ اسنا پریشر کہ اسنا بزان کم بوتا کن۔ تو اے چی وجہ ہے؟ ما گوشتم کہ ہمے ملک چو سسٹم ہے، ہمے سوسائٹی ہے، ما ٹھیک ہیں، گورنمنٹ ہر ٹائم بلیم دیان دین، ای بھی صحیح نہیں نا۔ ہر مردم کہ وتی role of responsibility یا، جی۔ role of business وتی بزان، تو ای بہتر طریقہ بوت کن نہ کن۔ ہاں، پرچہ آیا انڈیویجول افغانستان سے بز کایا گن، مگا موسی خیل بیڑ بکری نیست، بز نیست، مگا شمئے علاقہ نے نے یا چاغیہ نیست۔ ہمیں چندے ٹھیک ٹھاک یو جن ہمیں لائف سٹاک یسنا چی استم۔ آیا وانے، نو ای کہ کاینت، ایشان ویکسینیشن بارڈر انسر کاینت۔ ویکسینیشن وہ تو مردم وشتاتا۔ چمن بارڈر، شہر چاغی بارڈر کے کاینت، شنگو شانگو، یا شا نوشکی کاینت، تو بزانے مگا، انچو کہ ڈاکٹر صاحب گپ جتے، ایشان ویکسینیشن بہ گئے، نہ بہ گئے۔ ایشان بیماری ہمارا معلوم ہے، نہیں۔ ہاں۔ مطلب یک دم کہ ہما بزانے کہ ڈاکٹر صاحب ہمارا چی گوشنت، کالی وبا چی گوشنت اردو تا نا، ایشرا یک دم کہ جانور دپا کہ اسنا اون کہت اور ہما مردم سمپٹم کہ اسنا جانور تا بھی، اگوڑا انسان تا کنورٹ بھی۔ ہاں۔ تو ویکسینیشن پروگرام بھی باید ہیں۔ میں چندے انسیں مزن چیز ہستے تا شا افغانستان پا بلائے کارا نے۔ ہمارا وت اللہ پاک ان کا داتا۔ تو ایشان واسطہ میں ویکسینیشن پروگرام بھی، ایشان فیڈ صحیح طریقے تا ایشان فیڈنگ بھی ایشان ہے۔ لیکن گپ ایشن کہ نون ہمیں ایگریکلچر بھی تباہ بو، ہمیں زمیندار بھی پریشان ہے، ہمیں لائف سٹاک ہولڈر بھی پریشان ہے۔ اشرت چی ای پریشانی چون حل کرتا کنن؟ گورنمنٹ بھی بوت کن، ما بھی بوت کنن اور سوسائٹی بھی بوت کن، لیکن ایشن کہ کردار ہمیں مچ نے نیمگن۔ ہاں۔ نو ما رود ملازے یک ویکسینیشن پروگرام کرتن، ایک سالا اوشتن کہ ہمیں لاندی یک بوزے انگا نہ مرت اور آوان فائدہ رست۔ ہاں۔ اور آوان کہ اسنا وولا شا جانور نے، وولا شا پسانے، آ زبردست پروڈکشن گرانت۔ ہاں۔ نوکین چیز بیارن چو کہ پمگ نو مکاش کرانا تفتانے تا۔ یک نوکین چیز ہے نا، بلوچستان ایک حیرانگی چیز ہے، چی لیکن پمگ؟ پمگ۔ ہاں۔ وہ کاٹن۔ ہاں۔ کاٹن پروڈکشن اودا کہ اسنا آپ کم انت اور کھجور اور کہ اسنا ای پروڈکشن زیاد بوتا کن۔ ہاں۔ تو آئی سر اگر ما کار کنن نوکین چو research based trial اما چیز کرت کنن نا، ہاں۔ چیز کار کرتا کنن۔ ہاں۔ اے نیمگا بہرحال کار کنگے ضرورت است، بلوچستان مختلف حوالہ۔ تو بلوچستان قدرت نیمگا ہر وڑیں وسیلہ و ہر وڑیں معاملات استان تو شانی دیمپانی کنگ و شانی خیالداری کنگ درستانی ذمہ داری است۔ شرفداراں، مئے مجلس دیما روان انت تو روبینہ شاہ و ڈاکٹر مقبول مختلفیں حوالہ بلوچستان ء گپ جنگاں، تو ہر نیمگا بہرحال کار ء ضرورت استیں کہ ما بلوچستان ء خوبصورت و زیبا کنگ ء واسطہ کمٹمنٹ بہ بی، اور بازیں چیزی بوت کاں، بازیں ہما با اختیار کہ استاں، وزیر استاں، غزیر استاں یا سیکرٹری لیول ء مردماں، تو آہاں ہم کنونس کنگی، آہاں ہم دیما آرگی، ڈسٹرکٹ چیئرمین بیاں، تو آہانی ذمہ داری بی کہ اگر لوکل گورنمنٹ سطح ہم کار بکنن، تو ہر نیمگا کار ضرورت است۔ تو اے بابت ما ڈاکٹر صاحب گڈسرا تو چے گوشے لس مہلوک ء کہ مئے مجلس ء نشتہ و مجلس ء چارگا انت تو آئی ء گپے جنگ لوٹیں۔ من خاص طور پر کہ نین عید آتکنگ انت تو ایشا احتیاط کننت، کانگو کہ است مرض ہمیشہ مئے کہ ریسرچ ایں، آ گوشگ انت ہمے سیزن ءَ باز زیادہ تالان بی۔ تو ایشا بایدیں احتیاط کننت، تاکہ ہمے جنجال ایں، مرض ایں، ایشا اش کہ است چے کننت، بچنت۔ و دومی یکے وتی علاقہ ءَ لحاظہ، منگوچر خالق آباد ءَ کہ بی آر سی آیا فنکشنل نین باز عرصہ اش۔ تو بلڈنگ انچو نیم کفتہ پنچ شش سال بیتہ تو منی منسٹر اش درخواست انت کہ ہمیشہ بایدیں شما کہ است انویسٹیگیٹ کنت یا ہر مسئلہ ہر کسی کوتاہی با پدا بلت یا تا برت، لیکن نوک ہمے بی آر سی ءَ مئے فنکشنل کنت، فعال کنت۔ باز جوان۔ ہمے وڑا گپ مجلس دیما روان انت تو ما جست پرس کنگا ایں۔ شرفدار اشکنوکاں، مئے مجلس یک بہرے اشاں ریپڈ فائر۔ ریپڈ فائر اشی کہ زوتیں جستانی زوتیں پسو۔ ما وتی دوئیں مہماناں دو دو جست کنیں و ہما کہ ہما جست کہ ہما دوستر بی، آئی جواب بدیے۔ 10 جستاں میڈم تئی نیمگا، 10 جست آیا، ہما کہ ترا دوستر بی تو ہما یہ جواب بدے۔ اشیا زوتیں جستانی زوتیں، سرکاری نوکری یا پرائیویٹ روزگار؟ یکی من جواب بگوشیں، پرائیویٹ روزگار بہتر۔ دالبندین یا کوئٹہ؟ دالبندین۔ ہاں، دالبندین نا۔ نیشنل ڈونر، انٹرنیشنل ڈونر؟ بوتھ۔ بوتھ، یکی بگوش۔ نیشنل، انٹرنیشنل بغیر تو شت نہ کنے۔ نہ، دوئیں تو فنڈنگ کا ہے۔ یکی تو کامی دوست دار۔ انٹرنیشنل۔ ہاں۔ برات یا گوار؟ برات۔ برات، ہاں۔ اور موسم، برفباری موسم؟ برفباری ہے۔ ہاں۔ سردی یا گرمی؟ سردی ہے۔ بریانی یا کڑائی؟ کڑائی۔ زر یا نامداری؟ نامداری۔ کراچی، اسلام آباد؟ کراچی مئے نزدیک ہمسائے، من کراچی دوست دارن۔ مجلس یا ایوکی؟ مجلس۔ مجلس، ہاں۔ جی، تی جست بوتن ڈاکٹر تئی نیمگا، ڈاکٹر اینٹی بائیوٹک میڈیسن، انرجی میڈیسن، مطلب لتے انرجی والا ہاں، لتے اینٹی بائیوٹک ہاں، دوئیناں تو کوامی تجویز دی؟ خیر، بس کوئسچن انت، یکے ءَ گوشت تو انرجی۔ انرجی والا۔ فروٹ یا سبزی؟ فروٹ۔ فروٹ۔ ڈائٹنگ یا واکنگ؟ واکنگ۔ واکنگ۔ قد و بالات یا رنگ و چیدگ؟ قد و بالات۔ قد و بالات۔ سوشل میڈیا یا کتاب وانگ؟ کتاب وانگ۔ عبادت یا انسانیت؟ انسانیت۔ شہری زند یا کوچگی زند؟ شہری زندگی۔ منگوچر یا خالق آباد؟ ہمیں تو پستے۔ خالق آباد۔ اچھا، فیملی گیدرنگ یا پکنک؟ فیملی گیدرنگ۔ اچھا، لاہور یا اسلام آباد؟ تو سر منا آپشن عجیب ہی داتے، گوار آپشن صحیح داتے۔ نہیں، دوئیناں تو کم؟ لاہور، اسلام آباد۔ اسلام آباد۔ اسلام آباد۔ باز جوان، گپ مجلس وحد ہمدا آسر بو، تو اگاں گڈ سرا گپے جن لوٹے مختصر اگاں مہلوکا مختصر۔ مختصر سر ایش انت کہ مارا سنسیئرٹی ہم۔ بس نوں باز بو نا، ورگ ہاں۔ چرگ تم نا جن منتراب جنی ہاں۔ باز بو۔ نوں چو زمین ءِ سرا بیاون، ہاں۔ ریئلٹی سرا، ہاں۔ مخلوق ءِ سوچ ءِ سرا بیاون، ہاں۔ مخلوق ءِ یک جاگہ ءِ سرا بیارن، ہاں۔ لوکل ءِ مردماں لوپ ءِ تھا زورن، ہاں۔ آواں روزگار دین، آوانی مدد تھا کنن، یوتھ ءَ اسکل دین۔ ہاں۔ روزگار سچائی سرا بیت، ہاں۔ ایمانداری سا کہ اسنا مخلوق روزگار رسی۔ اور نوں بجائے اے مزن طبقہ برز برگ ءِ، ہاں۔ سردار نواب نے، ہاں۔ چو جال طبقہ مردم مزور، علاقہ مردم مزور، چو مارا فائدہ دینت۔ باز جوان۔ روبینہ شاہ تئی لک منت کہ تو اتکے مجلس زیبدار کو، ڈاکٹر تئی باز باز مہربانی کہ تو